جی، حالیہ طوفانی بارشوں کے سلسلے میں ضلع صحبت پور کے تحصیل فرید آباد اور صحبت پور کے مختلف دیہات پانی کے نذر ہو گئے ہیں اور شگاف لگنے کی وجہ سے پورا علاقہ سیلاب کی نذر ہو گیا ہے۔ اس وقت ہم موجود ہیں تحصیل فرید آباد کے علاقے میں۔ یہاں پر علاقے میں جو شگافیں لگی ہوئی ہیں، جن پہ گھروں میں تباہ ہو گئی ہیں اور جو کھڑی چاول کی جو فصلیں ہیں، وہ بھی تباہ ہو گئی ہیں۔ علاقے کے مکینوں سے پوچھتے ہیں کہ وہ اس سیلاب کے، طوفانی سیلاب کے حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں۔ ننے داڑے سیلاپی خدان کڑن بتو، ننے دا نصیر شاخ ءِ بند کرے، بس سم تفے میر ثناء اللہ خان، ہندا وجہ آن کہ نن داڑے کل بڈ ہلکن، ننا فصل آک، ننا غلہ غاک کل تباہ مسر، ننا مال بالکل تباہ مسر ہنار۔ اوڑے نن قرآن پاک ءِ درین بھی قرآن پاک ءِ منتو، او دیر ءِ کسر تتو۔ گڑا نن داسہ بالکل ننا دا مال، ننا بندغ آک نن روڈ نا زی آ تموکون، ننے کس بتنے، نے ارتنے کہ نے انت ضرورت ءِ، انت ارے، انت اف، ہندن لنگڑ زنڈانون۔ شاہ گندگ ءِ، مئے کلیں فصل تباہ بیدی ہیں، کلیں مال مویشی کل تباہ بیدو، ہوے کل اللہ ءِ آفت نئے، ہوے کل دستی بیدی ہیں انگا۔ میر ثناء اللہ خان ءَ ڈپ بند کھدو، ڈپ ءِ نول بند کھداتے، غیر قانونی ڈپ مت کیے، ہمائی وجہ اش مئے اے کلیں فصل تباہ بیدو۔ ما روڈاں چکا اے ٹائما کھتی ہوں، کوئی مئے دے نیاتکو، کوئی کسا بھی مارا ہوید نپچو، شارا چے تکلیفیں، چے استیں، چے نئے، ما ہنگا کھتی ہوں روڈاں چکا، مارا کس بھی ایندا پھول کھنو وارو نئے، نہ ایم پی اے، نہ میر، چے آئیں وارو کس بھی مارا پھولا نخنے۔ ما ایندا بڈدی ہوں، ایندا مئے فصل، مال، مویشی کل تباہ بیدی ہیں، مئے راہک جکو استوں کل نقل مکانیاں کھنو، کسے ایندا روڈاں چکا نشتی ہوں، کسے ایندا درکھتی آ وری سامان آ زڑتی ہروں۔ شاہ گندگ ءِ پھزی وٹا اے ٹریکٹر ٹرالی جکو اوشتادی ہیں، ہوے مئے لڈا زڑتی ہم ناگو امبری لوغ آن شاہ ہندا پاسو کھتو۔ ہشی کشہ کڑند مارا مڑدنا ہے مدد نخو۔ کوئی بھی کس مئے دے نیتکو۔ مئے کلائیں مطالبہ ہیں کہ مئے آئیں کھنے مئے فصل ہے جکو نقصان بیدی ہیں، مئے ہمائی بھرپائی کھنے۔ سیلاب آتکا، سیلاب وجہ سے مئے ایدان کل فصل جکو بھی استا سوائیں ایکڑاں حساب چکا کل تباہ بیشا، مئے مال ختم بیشا، مئے دان ورگا کھتی استا، دان شو تباہ بیدو، مانی لوغ کردھاں۔ راہکان گنا پجیا روڈاں چکا درپدر بھی نشتیں، کوئی پھول کھنوخ وار نستیں، کوئی کس آتکا بھی نہ، پھول کھنوخ وار بھی نستیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان آ اپیل کنوکو مئے امداد آ کھتہ۔ جی، سیلاب متاثرین نے ضلعی انتظامیہ، وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ جو ہمارا یہاں پہ شگاف لگا ہوا ہے، لاکھوں ایکڑ چاول کی کھڑی فصلیں، جو ہمارے گھر سیلاب کی نذر ہو گئے ہیں، ان کی فوری طور پر ہمارا ازالہ کیا جائے تاکہ ہمیں جو مشکلات ہیں وہ مشکلات ہمیں بچایا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ سردار بنگلزئی، وش نیوز، صحبت پور۔